Azul fell-awen, azul fell-awent. Ad wen-d-iniɣ awal d amaynut, amnet neɣ ur ttamnet ara. La chaîne YouTube Issin TV tekcem ɣer tesdawit, tekcem ɣer l'université. Walit la vidéo almi d taggara ad teẓrem amek, melmi, deg wanida. Ass n 8 deg wayyur n Duǧember neɣ Décembre useggas n 2025, ussan iɛeddan kan, tella-d yiwet n temlilit n tsekla deg tesdawit Akli Muḥend Ulḥaǧ deg Tubiret, l'université Akli Muḥend Ulḥaǧ deg Lbuyra. Timlilit-ayi semman-as tasekla taɣerfant deg tallit n tegzi timelzit, seg umeslay s yimi arma d iglan n tira. S tefransist, la littérature populaire de l'ère de l'intelligence artificielle, de la performance orale aux horizons de la documentation écrite. S taɛrabt, الأدب الشعبي في عصر الذكاء الاصطناعي، من شفوية الأداء إلى آفاق التدوين. D acu i yewwin la chaîne Issin TV ɣer tesdawit, ɣer l'université? Annect-ayi illa-d s ufus n weltma-tneɣ, Massa Ḍrifa Fahem, d yiwet n tselmadt n tmaziɣt deg tesnawit, d tacixet n tmaziɣt deg lycée, deg Tizi Wezzu, yerna tettheyyi-d doctorat ɣef tsekla tamaziɣt, la littérature amazighe, deg l'université, deg tesdawit n Tizi Wezzu. Ihi, texdem-d yiwet n unekcum, neɣ ad nini lbaḥt, neɣ lmudaxala, ad nsemmi la communication, tsemma-yas asdirez d useḥbiber ɣef tmucuha, Issin TV d amedya. Ihi, deg unekcum-ayi i texdem akka weltma-tneɣ Massa Ḍrifa Fahem, akken ḥeḍren dinna iselmaden imeqqranen yesɛan doctorat i d-yusan deg yal tama deg tmurt n Lezzayer, sqerdcen ɣef la chaîne-nneɣ Issin TV, amek i tebda, d acu i d iswi-ines, meslayen-d amek i tessexdem, amek i tesseqdec tigzi tamelzit neɣ l'intelligence artificielle deg tmucuha i d-nxeddem. Xersum leqdic-ayi i texdem akka weltma-tneɣ Massa Ḍrifa Fahem, d ayen i d-isferḥen nezzeh nezzeh, ifka-yi-d afud d ameqqran i wakken ara kemmleɣ deg leqdic-ayi. Ur nwiɣ ara yesɛa azal akkit annect-ayi, almi yessaweḍ sqerdicen fell-as imussnawen i yellan ɛeddan-iyi, i yeqqaren akter-iw, ugaren-iyi deg leqraya. Am iniɣ am ibarek Rebbi, a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa nezzeh nezzeh, am d-iniɣ afud igerrzen. Ssarameɣ-am ad trebḥeḍ, ad tafeḍ iman-im, ad tawiḍ doctorat-inem deg ussan i d-iteddun, ncallah. Meɛna annect-ayi tilaq ur d-illi ara lukan ur d tewfiq Rebbi subḥanu, d wayi d amezwaru. Tis snat, d ufud i tettakem kunwi, a lukan ur d kunwi tilaq ur wwiḍeɣ ara akk ɣer wannect-ayini. A wen-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant, d tameqqrant nezzeh nezzeh. Ur ssigutiɣ ara fell-awen tameslayt, yaw srid ɣer la vidéo ayini. Taẓuri yelhan, ǧǧiɣ-ken di lehna. Azul fell-awen. Tanemmirt tameqqrant ɣef tinubga-nwen. Ad kemmleɣ kan deg wawal n Monsieur Imarazen. Donc, Monsieur Imarazen yewwi-d awal ɣef tira, ɣef wazal i sɛant tlawin deg uḥraz n tutlayt n tmacahut d wayen icudden akk ɣer tsekla n timawit. Nekkin ad awiɣ awal di tewalt-agi-inu ɣef asidrez neɣ l'archivage d useḥbiber ɣef tmacahut, ṭṭfeɣ amedya Issin TV. Issin TV d yiwen n umaṭṭaf i yellan sur YouTube. Donc, d yiwen n umdan i tt-ixedmen i wakken ad iseḥbiber ɣef tmacahut. Donc, di tazwart-iw, nniɣ-d deg iseggasen-agi ineggura, ttawilat n teknulujit d l'internet neflin aṭas akken iwata. Tuɣal ddunit neɣ amaḍal amzun d taddart. Ulac taɣult ur d-semrasen ara ttawilat-agi, almi yuɣal umdan ur yezmir ara ad isemmeḥ deg-sen, ama d axeddim, ama deg unadi. Tuɣal am wučči. Ula d aḥric n yidles d tgemmi, llan wid yerran ddehn-nsen, ttwalin belli ilaq usemres-nsen, usemres n ttawilat imaynuten d wayen icudden ɣer internet akked akken ad seḥbibren, ad ssirdzen, archiver, ayen nesɛa d tigemmi d yidles akken ur inegger ara, ad yeqqim d inigi ɣef tsekla-nneɣ d umezrug n tmaziɣt n Lezzayer s umata. Dɣa segmi i d-nulfant tɣerɣar-agi neɣ les plateformes deg internet, d ayen iwumi neqqar imaṭṭafen neɣ les chaînes YouTube, yal yiwen d acu d iswi-ines deg ugbur neɣ lmuḥtawa i d-ixeddem daxel-s neɣ i d-yezzuzur. Gar imaṭṭafen-agi i nefren ad d-nawi awal fell-asen, d amaṭṭaf iwumi isemma bab-is Issin TV. Donc, ad xedmeɣ asentel neɣ ad présenter ciṭuḥ d acu, melmi d-yennulfa Issin TV-agi, d anwa i d-isnulfan ɣer taggara. Donc, Issin TV d yiwen umaṭṭaf i yellan sufella n tɣerɣert n YouTube. Yesnulfa-t-id bab-is di 2011. Bab-is d aselmad n uɣerbaz amezwaru, yesselmad tutlayt n taɛrabt. Iḥemmel ad inadi, meḥsub yesɛa la passion deg unadi ɣef yidles-nneɣ. Yessufeɣ-d adlis di 2014 umi isemma كنز المعلومات الأمازيغية. Deg-s ugar n 300 n yiseftar, icɣel l'encyclopédie berbère. Sin akkin, mi d-isnulfa amaṭṭaf-agi n yines n YouTube di 2011, yettarra-d ayen akken i d-yenna d adlis, mi d-isuffeɣ 500 pages-nni kan, yuɣal yezmer ad d-isuffeɣ, ad d-yessiẓreg akken nniḍen adlis-nni-ines, yuɣal mi d-ikrey la chaîne akka, d-yeqqar ayen akken i yellan daxel n wedlis-nni-ines. Donc, Issin TV, armi d iḍelli, donc d 7 di Duǧember 2025, llant deg-s ugar n 759 n tvidyutin. Ṭṭafarent azal n 87K, donc qrib ad yessaweḍ 90000. Agbur-agi-ines yexleḍ gar unecraḥ, gar ciṭṭaḥ n tmussni d umezruy, ameɛna tuget n ugbur-agi-ines d timucuha n teqbaylit. Ahat zemreɣ ad d-iniɣ ma d 200 n tmucuha i yellan sdaxel n tɣerɣert-agi-ines. Donc, ad uɣaleɣ ɣer wayen, ḥsub ar wayen, ɣer tmukrist i nefren i umahil-agi-nneɣ. Donc, amek i yessaweḍ, neɣ amek i yessaweḍ, neɣ amek yettekka Issin TV-agi, neɣ amek yettekka Issin TV-agi deg usidrez d useḥbiber ɣef tmacahut, neɣ كيف ساهمت قناة Issin TV في حفظ وحماية الحكايات الشعبية. Donc, d acu? Sin akkin. Donc, d acu xedmeɣ i wakken ad awḍeɣ, donc, i wakken ḥsub ad ssawḍeɣ ɣer igmaḍ n unadi-agi-inu. Donc, xedmeɣ tadiwennit akked bab-is. Sliɣ i wayen i yexdem akked imaṭṭafen n ṛṛadyuwat imi xedmen-as les interviews, ladɣa di Radio Tizi Wezzu. Rnu, nekkini lliɣ seg wid yeṭṭafaren amaṭṭaf-agi-ines acḥal ayagi. Donc, voilà, c'est un travail remarquable i ixeddem, i lfayda, i wacu? I lfayda n, meḥsub n tsekla-nneɣ n tmaziɣt. Donc, acu ur ssawḍeɣ? Donc, ssawḍeɣ ɣer rebɛa tenqiḍin s wazal-nsent. Donc, mi ɣriɣ unaɣ ayen i nufiɣ daxel n umaṭṭaf-agi-ines, donc, ufiɣ d acu i yexdem. Donc, l'archivage numérique. D acu lmeɛna-s archivage numérique? Donc, Issin TV tettwaḥsab d tanedlist tumḍint, c'est une bibliothèque numérique. Ayɣer? Xaṭer agbur-ines timucuha d-yezzuzer umeskar n umaṭṭaf-agi, anda telliḍ ad tkecmeḍ ar ɣur-sent di lweqt i tebɣiḍ. Ladɣa imi d tamesbaɣurt, akken i d-nenna, ugar ahat n 200 n tmucuha i yellan sdaxel. Donc, d aṭṭun s wazal-is. Rnu ɣer wayagi, tettuneḥsab d tanedlist tumḍint. Ameskar, akken i d-nenna di tazwara, yettagmar-d timucuha-yagi ɣer yimeqqranen n taddart-is, rnu daɣen yettawi-d daɣen ayen i yellan d idlis, meḥsub d timucuha i yettwarun, même s tutlayt n tefransist, yessuqqul-itent-id ɣer teqbaylit, ixeddem-itent-id s ṣṣut-is netta. Daɣen, yettawi-d daɣen timucuha tigraɣlanin, donc am La Fontaine d wiyaḍ nniḍen, même s teglizit yettawi-d, yessuqqul-d ɣer teqbaylit. Donc, lḥaǧa nniḍen, neɣ ara nɛeddi henna. Donc, yella daɣen ayen i yexdem, akken i d-nenna, tamacahut telḥa-d s abrid n timawit, mbeɛd si timawit telḥa ɣer tira, si tira telḥa ɣer ttawil n teknuluji. Donc, d acu i yexdem umeskar, Mass Musa, umeskar n umaṭṭaf-agi? Yewwi-d même idlisen-nni i yettwarun s teqbaylit, donc, am idlisen n Buɛlam Ǧuhri, i d-yura timucuha n tmurt n Leqbayel, tome 1, tome, aḥric amezwaru, aḥric wis sin, yeqqar-itent-id. Donc, yefka-as l'autorisation, anda ara d-ixdem timucuha-ines, yerra-tent-id ɣer tɣerɣert-ines i yellan di YouTube. Donc, tadlist tumḍint, neɣ la bibliothèque numérique, tesɛa azal d temlilt ladɣa akked tsuta n tura, neɣ imdanen anda ma llan, melmi yebɣa ad isel i wayen d-izzuzer d tamacahut, imi imdanen ttaken azal ugar i wayen yellan di internet ugar n udlis. Ad isel deg uglaway-is, deg uselkim-is. D tumert yegten ladɣa ɣer ilmeẓyen, d tirmit-iw imi nekk d taselmadt deg tesnawit, donc ayen ttwaliɣ ma d-uɣaleɣ ɣer usedwel, mi ara xedmeɣ akked inelmaden ayen icudden s ttawilat itiknuluǧiyen, imiren i ttafen iman-nsen ugar n udlis, xas akken ad iqqim udlis yesɛa azal-is, ameɛna ayen i ten-ittcuddun akk d ayen ara txedmeḍ d tugna, d ayen ara txedmeḍ, même nutni i k-ɛawnen, nutni i d-ixedmen lmateryal-nni, nutni i k-ibrancin kullec. Donc, d ttawil i yesɛan, donc ayen i yellan di Issin TV yesɛa azal d ameqqran i lfayda n uselmed n tutlayt d tmacahut. Ad nuɣal ɣer uḥric neɣ tenqiḍt-nni ɣur ssawḍeɣ, asekles n tmucuha. Donc, l'enregistrement, d acu i yexdem? Donc, tamacahut, imi timucuha ttwaḥsabent d lemri n tmetti, d amezrug, ttawint-d ɣef takatut tagrawant, la mémoire collective, ɣef waya asekles n tmacahut d abrid iwenɛen useḥbiber fell-asent seg nnger d ubeddel-nsent. Akken neẓra, tasekla-nneɣ telḥa-d akken i d-nenna abrid si timawit ɣezzifen. Aṭas n tmucuha neɣ aṭas i inegren si tsekla, akken iqqar yinzi-nni afriqi. Donc, kul mi ara yemmet umɣar-nni, yettawi akk ayen yellan, amzun akken d tadlist i yerɣan. Donc, ayen i yellan d agbur daxel n Issin TV, donc, mi akken i d-nenna, ugar n 200 n tmucuha, donc, d aqeddim meqqren d usdirez, donc, archiver, ttewtiq n tmucuha n Leqbayel, akken ur negrent ara, xas akken yella wacu yettenqasen deg mi ara d-nini tamacahut, am, amedya, ma d-nini, am usuḍru, donc, la performance-nni, donc, win d-iqqaren tamacahut-nni, donc, yettenqasen kra les éléments neɣ iferdisen, donc, mi ara d-neḥku tamacahut, mačči kif kif mi ara s-nsel. Meɛna ad iqqim d abrid n usekles n tmacahut, donc yesɛa azal d ameqqran Issin TV deg wayen i yexdem. Rnu ɣer wayaki, donc, tanqiḍt-nniḍen ɣur leḥqeɣ, d azgar i tlisa, donc, n nnacer. Donc, tiɣraft n YouTube tella di ddunit merra, donc, sɛan yimdanen abrid ar ɣur-s s sshala, donc, anda i k-yehwa s-tesleḍ ɣer taggara. Donc, surtout ladɣa Issin TV-yaki, ayen ara ɣ-d-henniw ɣer yiwenniten i s-xeddmen, d widak yellan aṭas di lɣerba, d wid i yellan berra, di tmura n berra, imi tesseḥbaber meḥsub yakk les commentaires i s-xeddmen, les commentaires positifs, axaṭer ini-d di ddunit i yexdem, même mi yexdem la chaîne YouTube-nni, la chaîne YouTube-nni-ines, yesɛa ara lfilter-nni bac akken ad s-kksen iwenniten-nni, neɣ les commentaires ur nemɛin ara. Donc, yesɛa même pas le filtre, axaṭer ayɣer, d ayen akk lɛali i s-d-qqaren, d asebɣes i s-xeddmen, ladɣa wid yellan, qqaren-as bac ad nṛebbi arraw-nneɣ, donc, tefkiḍ-aɣ tagnit. Iwakken daɣen, am akken daɣen yefka tagnit i widak-nni imeqqranen, tellement ttwalin tasuta-agi tamaynut, tessexdam aṭas tilifun, tessexdam, donc, uɣalen, ahat nnig waḥed 25% d imeqqranen i t-yettabaɛen sur la chaîne-ines, axaṭer ayɣer ihedder-d s teqbaylit, donc, ula d imeqqranen, donc, ddan d ubrid n yilmeẓyanen mi t-ttwalin ssexdamen ttawil-agi imaynuten. Donc, ad uɣaleɣ kan, donc, ɣer tleqqit-is taneggarut, donc, hedreɣ-d yakan fell-as. Issin TV d asalel, c'est un support pédagogique. Akken d-nenna, tamacahut tettrebbi. Donc, nezmer ad nessexdem ayen i yellan di Issin TV, c'est un support pédagogique di lakulat, deg iɣerbazen. Donc, iselmaden, d tagnit akken ad slemden, ad sxedmen Issin TV daxel, meḥsub mi ara slemden azalen i tesɛa tsekla-nneɣ. Ar taggara, ad d-iniɣ belli, ad nini, meḥsub, ad nini tilin n tmacahut deg tɣerɣert n YouTube d asurif meqqren deg uḥraz-nsent, d useḥbiber fell-asent. Bab n umaṭṭaf yessader-itent s ubrid nniḍen, yeddan akked lweqt-a, xas akken adlis yesɛa azal-is, yessaweḍ yesdukkel-itent-id, yekkes-itent-id si nnger, yefka afus n tallelt i ujmaɛ-nsent. Donc, Issin TV tesɛa azayez di ddunit merra. Akka ulac tilisa ɣef wayen ixeddem, iteddu akken iwata, anamek n tmacahut s waḥraz rnu tezger tilisa, s wakka ad d-nini Issin TV iga bab-is aqeddim meqqren d usekles d usmiḍen n tmacahut n teqbaylit.